Bann kamarad, bonzour. Alor, mo ena boukou zafer pou koze zordi. Mo atann enn tigit dimoun vinn anlign avan mo rant dan bann size la. 103, ale, nou ariv 100 dimoun, mo koumans koze. Alor, bann kamarad, bonswar. Se apre kelke tan, koumadir, mo pe fer live la. Mo ti anvi fer, depi sa zistwar lapolis la, sa britalite polisier la, mo pa finn fer okenn live. E se zour la, mo ti ena bann sigestion pou fer par rapor a distribision manze, par rapor o sipermarse, par rapor a bann dimoun ki pena lemwayin, bann dimoun ki viv o zour le zour. Mo pa'nn gagn lokazion fer li depi, mo'nn okipe, nou pe travay lor sa proze ventilator la, nou pe travay lor bann zafer PPE, mo pe donn enn ti koudme, ena bann lezot dimoun ki pe travay lor la, ki pe fer bann travay mari formidab, e mo bizin demann zot zot permision evantielman pou met zot non e pou dir ki zot pe fer, e zot pe fer enn travay mari serye. Ale, bref. Anou rant lor le premie size ki mo'nn dir. Ale, sekter informel. Ok, tre bien. Alor, le sekter informel, zot rapel mo ti koz lor la dernie fwa, kouma le premie minis, pou li, koumadir, sekter informel pa inportan, pa so problem sa. Alor, mo ti fer enn video lor la, mo ti dir ke kan li vinn premie minis, li pa vinn premie minis di sekter formel. Li vinn premie minis de la nasion morisienn an antie, e li bizin cater pou tou bann dimoun, tou bann sitwayin, kwa, irespektiv de komie zot gagne. Okontrer, li bizin plis care pou bann dimoun ki pa gagn kas, ki bann dimoun ki gagn kas, parski bann dimoun ki gagn kas, zot pou kapav trase zot. Alor, mo'nn al rod bann video la, mo sanz sa soz la, mo montre zot mo lekran de lot kote. Ekout la première réaction du Premier ministre. Mo pa kone si zot pou tann zournalis la, parski li pe koz ase dousman. Get so premie reaksion. Alor, sa, sete le 22 mars. Sa, sete dimans. Dimans dernie. Sa, finansie ki donn lantrepriz la. Si sa, me pou bann ti travayer, bann ki travay touzour, bann sinp lantrepriz. Mo'nn dir dan le sekter formel. Parski ou realize ki, sinon, me kisannla, kouma nou pou kalifie ki merite ou pa merite? Eski sa, se dan leta sanble de bann lezot? La, zot trouve ke le misie, pou li, li pa pou trouv okenn solision la, parski, bon, sa sekter informel, li pa pou kapav gete li. Pa so problem, hein. Gete ki zot pou fer, pa so problem. Li lav lame li. Sa, sete le 22. Dan enn deziem video isi, du 26, sa ve dir kat zour apre. E antretan, mwa, mo ti fer mo live, mo ti pe koz sa. Kat zour apre, le boug n'a pas changé de stance, zot. So stance ankor parey. Vwala seki le zournalis dir, mo fer zot gete ankor deziem video la. Sa, sete le 26. Alor, sorti dimans pou vinn zedi. Ziska zedi, li pa ankor trouve ki li neseser ed bann sekter informel. Bonswar. Par rapor a bann dimoun ki travay dan sekter informel, donk, mwa, seki, kouma nou apel li, travay gramatin, manz tanto, zot pa lor social register, me pou zot ena enn plan pou zot, pou ed zot konsernan bann provizion, tousa? Ben, alor, deza, le zournalis pe demann li si pa ena enn plan pou ed bann dimoun ki informel. Get so repons e gete si pa li pe reponn sa kestion la. Nou gete, nou fer enn plan konsernan bann dimoun le pli vilnerab. Mo kone ki osi, ena lezot dimoun ki trouv zot inpe dan difikilte osi. Me nou fer, zisteman, akoz sa nou fer ansort ki, avek diskision ki nou finn ena avek Lasam de Komers, avek bann supermarket, avek bann detayan, pou ki kapav met enn sistem an plas kot dimoun kapav komann zot manze. Si zot bizin bann nouritir de baz, sa osi, hein. Donk, sistem la, mo kone ki pou ena enn kominike ki pou sorti de Lasam de Komers e Dindistri, kot pou donn bann detay. Donk, atraver sa bann detay la, lerla dimoun pou... Alor, vwala. Kouma zot trouve, inn poz kestion la bien kler. Le zournalis a ete kler, li demann ki pou fer pou bann dimoun di sekter informel ki travay zordi, gramatin, gagn kas gramatin, aste manze tanto. Lakestion e bien kler, pena okenn fason ki kapav misinterpret sa kestion la. Pourtan, le Premie Minis pa'nn ziz bon reponn sa, li pe dir pou met siper, pou met bann zafer anlign pou ki dimoun kapav aste, e pe travay sa avek Lasam de Komers. Wi, me sa, se pou bann dimoun ki ena kas, ki ena kas dan zot labank. Li pa pe reponn kestion la, savedir, inn pas kat zour depi enn zournalis ti poz li kestion la dimans, inn ariv zedi, e boug la pa finn figure this out at all. Li bien merd. Kouma dir so papa, mo pa pou servi sa langaz vilin ki so papa inn servi la. Zot kone kouma seki so papa abitie dir. Alor, sa li extra agas mwa ki nou ena enn premie minis ki pa cater pou les gens les plus vulnérables, les gens les plus, ale, le super vilnerab la, li pe cater. Zot pe donn 35 000 food packs, zot pran kat zour pou deliver sa. Sa, sete tre bon. A bann dimoun ki lor social register. Me ki zot pou fer de bann dimoun ki sekter informel?